Kadito, atye kan. Kumam nyai. Nyai nakanaka. Kumam nyai. Nyai nakanaka. Ateker me Kumam, amoto wu. Ogamo. Yoga nu dedede. Yoga ida. Good evening, ladies and gentlemen. Moto wu otieno ni, cuo kede mon. My name is Aguti Raihana Rachel. Nyinge i Goliama oloko nying. Proudly crowned Miss Teen Pearl of Africa 2025. En ena ding' le ajo dede lubino yiero pi cilo mere mwaka me 2025. CEO of Beyond Good and Charity Project. En ena bedo ngat adwong ame telo kop amako nyo, yamba nyo. Beyond Good and Charity Project. Bero adolo aloa kede konyo jo ame tie i pekere. And even more proudly, I stand before you as a daughter of the Kumam tribe. From the Pien mano bedo remo atwal tutwal akwar me Kumam, ineno i nyime niang aniang be mer wan. From the Arapai Ikaruok clan. Iyo ngayo kano ni diyo tabere mano Arapai kome. Atekere maluongo ni Ikaruok. Today is a day of great pride as we welcome our King, His Royal Highness Papa Raphael Otaya. Tin do obedo ceng aber tutwal, oko ceng ada me waka wan pi gamo papa ngat kame telo itok me Kumam, Papa Raphael Otaya. It's a symbol of unity, culture, and identity. Nyuto iber, ibere karacel kede itok kede ngere. As a young Kumam woman, en bala atin Kumam ma pwodi inep, I have been inspired by our heritage. Bedo atin amoti egeragera kede itok. And determined to carry our light to the world. Dida iikere pi neno be tingo etala wa tero i piny lung. I have been selected to represent Uganda. En ena oyiere pi cungo ne jo Uganda. In the Miss Teen of the Universe in India. Yier me jo cilo oyaro cungo pi cilo i piny lung, piny me India. On the 30th of this month. Putu dwe 30 me dwe me kanyangon mwaka noni. An international platform that celebrates beauty, culture and purpose. Mano obedo gikame tie i piny lung, ame bedo kede yomo me cilo, kede itok, kede bedo maber. I am ready to carry our flag high. En eyei idadi emito tingo mendera wa malo tutwal. This is a unique opportunity to raise our Ugandan and Kumam flag. Mano bedo gi apire tek tutwal me kiaro mendera kede kiaro wan jo Kumam. On the global stage. I esawa ara i kare ame opore neno kede i piny lung. However, pi mago, I am kindly requesting for your support. En etie kwano kony wan. Any contribution, gimoro ni kenekene itwero konye kede, large or small, ititidi mere, idwongo mere, will go a long way in helping me make this dream come true. Eyaro bedo iye poro poro tutwal pi tere neno be ebedo kede ilek ni obedo gi me ateni. I urgently need financial support. Sani awakawaka etie mito kony to secure my travel and participation fee. Pi ko kede poko neno be yai e wot kede bedo ngat acel oyaro bedo i kom ni no. As Miss Teen Pearl of Africa 2025. Bala ngat gi medele to tlamo yiero i Afrika mwaka 2025. My mission is to champion mental health awareness across Uganda. En yaro bedo ngat kame konyo wa pi neno be kop ame mako elol me adam i piny me Uganda oyikere. Specifically, my district, my home district, Soroti City. Dodi bobo yaro geno kede kan en eyai iye tutwal, ibuga me Solot. According to my research, ngic meren kede moc me kop, Soroti has a population of 2 million people. Ebuga me Solot tie kede jo tut milion ariyo. However, pi mago, 0.5 to 0.6 million of this population is affected by mental health. Not ticu nyakino iye kany, amoto not ticu nyakino iye kanyape tie kede peko me tuo me adam ara tuo me niang. And these conditions include depression, anxiety, and trauma. Dodi bobo yoto neno be jame nogi ame tie kelo ne jo li me niang kede bedo ma wila wic kede kop ace apat ame li abeco. And that is why I will launch the Raihana Foundation, a movement that is dedicated to mental health awareness across Uganda. Pi mago en eyaro geno program moro pi konyo, ame ya i nying en pi konyo atotolun me adam kede tie me jo ame wigi mo tie kiti tie kede iye bore moro. We will not just talk about mental health, we will run for it with healing marathons. Oyaro li, oyaro bedo yama yama iye do oyaro bedo timo tic moro pi neno be oike pi cango me jo ame tie kede atotolun me wic. We will host healing workshops. Omito bedo kede jamuna me oyaro bedo kede chokere pi neno be ocha oudo chango. And I will start up a bold new podcast that says you are not alone, your voice matters, and you are more than enough. En do koro yaro da bedo geno gimoro ame ya ben li yaro bedo keni, do li ame dwani achiel kene kene romo do bino i chokere pi timo gino. Soon, I kare ya pi, I will launch my book, Yaro i kode ko ya in geno itabo mere. A Heart to Heart on Self-Love, Ame yamo iber be chuny paka chuny pi amara me kom. Depression, Kede kop mogo me miyo bedo kede lima yuma ich. and Anxiety. Kede bedo me olo olo. Because someone somewhere Mago i kara moro ng'ata moro needs to read the words that I once needed to hear. E pore somo gi ame ng'ata moro pore winyo. So I humbly call upon you, Kwao kede muolo di luongo wa, our leaders, wan jotel, community members, jo me adul, and well wishers, kede jo ame paro pi bero me jo mogo, to stand with me. Uchungunu kede. Your sponsorship isn't just helping one girl. Wan niang ame kony tiye ame wan pore mino, pore keto bute. It is investing in the pride of the Kumam people, Otiye keto mane pi awaka me jo me Kumam, and the future of the Ugandan youth. Do di bobo tiye pi anyim me iponga i keda pongan me Uganda. By God's grace, Pi bero Lubanga, when I come back from India, Ka e duogo i India, I will launch my project in Soroti, E yaro geno gino i Soroti, deep down in my village, Amoru, Chalo kame en yae Amoru. And you are all invited. Wan dedede oluongo wa bo otunie. Please, Pi mago kwao, let us show the world who we are. Otu nyute no piny lung lung be wan obedo ng'ai gini. Time is very short, Sawa diding, but your support will make a lasting difference. Do kony ni yaro kelo i kom atin nyako ni oyaro bedo gi kame li kachot. Thank you so much. Pwoyo tutwal. Long live Won Ateker, Papa Kumam Raphael Otaya. Pwoyo tutwal, okwao ni bedo aber, Papa ng'atel me Kumam Raphael Otaya. Long live our Kumam culture. Wan jo me Kumam dedede obedonu bedo aber. And long live Uganda. Do di bobo Uganda da bedo iber. I take this opportunity Tero kare ni to welcome Miss Amugo Sophia. Pi luongo achilo bobo ng'at achiel doko chilo e ure leng ni bitu ni Miss. Pi luongo doko Miss, dok chilo ba, chilo is Miss. Joanna, chilo, chilo. She's contesting for Miss Kumam, so please let's support her. Bab chini bab me antie chungo pi doko atin achiel dengele li Kumam lung. Papa, Toto, kede cabinet, kede to point bino. Bab chini pi to bino. Ya, yom sala lino. Raihana, thank you for introducing me. Dongan Amugo Sophia. Abedo atin watch boy, Adier village, ateker Olongo boy i Beratok. Atie contesting bedo Miss Kumam. Apwoyo. Wow. Wan wachinga ni tie bobo binyuto ni yer Miss Kumam. So let's support her. Let's support her. Opwoyo, okonyunu, okonyunu atino. So I will be available after the ceremony En e yaro bedo tye ka me puchi to tye to speak with any well wishers. Yamo kede ng'ata moro ni kene kene.